Fachantü may küdawaiñ, iyechi nga kimafiñ llemay kom pu che allkütulelu ta tüfachi ngütram, fey ta müli ta tüfachi dungu feypingelu ad mongen tüfachi mapuche dungun mu. Wünelu mu ta feypingeafuy, iyechi nga admongeki, yengeki, tukulpangeki, chew püle amuy ta che, itrofill nga dungu mu, ngütram dungu mu, müli tañi müleael wünelu mu ti yamün kam ekun dungu pingeafuy. Feymu ta llituki tüfachi ad mongen wünelu mu, trekayafuy ta che, lefafuy llemay, miyawafuy chew püle tañi ngütram iyechi nga, welu ka femngechi müley iyechi nga mongen re feypingekelay, ka müley iyechi nga tañi yamngeael, ekungeael feychi pu itrofill mongen mülelu ta tüfachi nag mapu mu, ka müley pu üñüm, pu kulliñ, pu witrunko, iyechi müley chafche kom iñchiñ, iyechi ka müley tati mapu mongelelu feychi welliñ llemay feypiafuiñ, feymu ta che amulerkey, llituy ka femngechi llemay wechu tripakey iyechi nga tañi ad mongen feypingeafuy kiñe wentru kam kiñe domo feypingeafuy. Fey ka müten kom pu peñi kom pu lamien. Fachantü may kimafiyiñ tüfachi rakiduam pingelu. Rakiduam iyechi nga pu che mapuchengelu ta dungu feypinge kiñeke ka feypingeafuy ta chem dungu rume, chem ngütram rume. Welu feychi rakiduam ta iyechi nga wünelu mu ta mapuchengi ta che nüwli ta mapu dungu mu. Amuafuy ta waria rume, kümelay ta dungu feypingeafuy, kam pülentuymi tami rakiduam feypingeafuy ta che, kiñe pichikeche, weche, iyechi nga fütake tremche llemay. Welu iyechi kom, iyechi nga tañi rakiduam llemay, wallpali itrofill mongen mu, pu anümka, iyechi nga pu kulliñ, chumli mongeli iyechi nga pu üñüm, ni tañi iyechi nga tañi mongen engün, chumngechi inaki tañi rüpü engün, chumngechi inaki tañi rakiduam feypingeafuy ta ka. Welu ka tüfachi pu itrofill mongen ka niey engün iyechi nga tañi rakiduam engün itrofill nga dungu mu, chumngechi na iyechi nga tañi mongeael, iyechi nga tañi amuleael tañi pu choyün engün llemay, itrofill nga ta rakiduam mu konley kom ta tüfachi dungu. Feymu re che ta rakiduamkelay, itrofill nga ni tañi pu mongen müley chumngechi na inayal tañi kintual tañi yall, tañi ngütramkayal, rakiduamal, iyechi nga tañi feypial llemay tañi kintuchi yall engün, itrofill nga chumngechi tañi dewmayal iyechi nga chem dungu rume tañi küpalelu, iyechi nga dungu ta itrofill nga tañi chumngechi entual kiñe dungu, iyechi nga tañi ngütramkayal kom feychi pu dungu rume rakiduam feypingeafuy ta ka. Ka femngechi llemay ngütramkawi ta che, wünelu mu müley tañi entual tañi rakiduamal ta che, müley kiñe duam, rakiduam, feymu wüla ta ngütramkawki, feymu entual famngechi tañi dungu feypiki ta che wüla, iyechi nga tañi küme yewal kangelu che engu, iyechi nga kümeke ngütram tañi müleael, ka femngechi llemay mülele ka mapu ngütramkangele pu pichikeche, kali llemay müley pu wekeche, we fewla amulelu, müley pu fütakeche, kake rume tañi iyechi nga tañi ngütram engün, welu itrofill tañi küme tripayal kom ta tüfachi dungu llemay, fey ta müley wünelu mu iyechi nga tañi ad rakiduam ta nieael ta che llemay. Ka amule ta waria mu iyechi nga ngoymalan iyechi chew tañi küpan feypiki ta che llemay. Feymu ta feychi feypingeafuy ta iyechi nga ad rakiduam. Chaltumay kom pu peñi kom pu lamien. Fachantü may kom pu peñi kom pu lamien, fey ta ngütramkaiñ feytachi feypingelu ta wel dunguwün llemay, wel dunguwün iyechi nga küyen chumngechi adkonley llemay, iyechi nga chumngechi tañi wülken tañi dungu feypingeafuy, pu üñüm llemay, müley itrofill nga pu kulliñ, iyechi kürüf ta ka wülki ta dungu feypingeafuy ta tüfa may. Fey wünelu mu fey iyechi nga küyen, feychi kelüli kiñeke nga tripantu, kiñeke tripantu, am mufün tripantu, fey ta kelü tripaki ta küyen feypingeafuy, fey ta mapuche dungu mu ta kom che ta kimi, itrofill nga dungu mu, adkuni. Iyechi nga pu wingkülfe ayüwki ta tüfachi dungu, rume adi ta tüfachi dungu, feypiki llemay ta adi, iyechi nga itrofill nga dungu tripaki. Welu ta iyechi nga kom pu mapuche mülelu itrofill mapu mu, iyechi nga nome lafken rume ta müleafuy ta iyechi nga pu che mülelu iyechi nga mapu mew, adkunulelu ta mapu mew, fey ta kümelay ta tüfachi dungu, feypiki llemay, iyechi nga wele llemay tripay ta tüfachi dungu, tüfachi küyen, kelü tripali, wesake nga dungu, wesake kutran, iyechi nga pu wingkülfe, wesake nga yaftuku, iyechi nga werküntuku, wüpumentu, iyechi kürüf amulu feychi kutran wüfki, welu re wesake dungu feypingeki. Ka müley llemay feychi pu üñüm iyechi tañi pielchi dungu mu, müli ta pu kulliñ trürüwi ta tüfachi dungu, welu ka femngechi llemay chew püle rume iyechi müli ta iyechi pu üñüm, pu kulliñ entulu ta wesake wele pingelu, ka müley iyechi nga kümeke wele feypingelu. Iyechi welu kom che kimni ta dungu, chi wentrungeafuy rume ta che, wekeche iyechi nga longkontukulu ta dungu, kimi ta chem dungu rume tañi wefün. Trekali ta iyechi che kimi ta chem dungu petu tañi rupan ka kam rupayay iyechi dungu feypingeki. Welu iyechi ka müley feychi pu kürüf tañi wülelchi dungu, fey kürüf ta ka müley ta ngütrüntupelu fütrake mawün, itrofill nga fütrake wütre llemay, trangliñ feypingeafuy. Müley iyechi lafken küpalu feychi kürüf, fey ta küme feypingi mülelu feychi pu che iyechi lelfün mew. Küpake kümeke antü, kümeke iyechi nga, kom kümeke nga dungu, welu iyechi nga küpay feychi nagpachi iyechi kürüf feypingelu, fey ta mawünay, wesa antü ta küpayay, fütrake pire, fütrake iyechi trangliñ küpayay, feypingeafuy ta che rume wütrengeay, kümeke iyal ta wüflayay, iyechi nga chokonaay, feypingeki ta tüfachi dungu mu. Feychi kom ta tüfachi ngütram iyechi nga tripalu nga kom pu peñi kom pu lamien. Fey ka müten kom pu peñi kom pu lamien.